Ti tluk la ti san then a ka pek kawng Bawipa ming thang then awm hawn seh. Shalom ti la Bawipa Jesuh ming on a kut bai kan tuk u. Online nawng kalawngah khut u ngaipa mi a manau thli bai bai. Bawipa lawngah thai la zo then a pe hawn seh, ti then ah awlpui kek la, Pathen awl on a tha lo hai ham la tah. Bawipa thlembuh tina kah kawng on ah thi ka sa la tha lo la si ti te thiam la ngaih. Hekah Bawipa thlembuh he awng sa thlen ah thlangbawl ham la awlpui kek la awm. Ti kawl lawngah ma phim ani, sai ham koi thaihu pakhat la awm. Ti hekah Bawipa thlembuh he thlang khatsyt lawng atah, amah thlangbawl khuiah aka sai thlang kaw se awm van ang la. Te sangah thlang tawm on ah ti su thaina ah, hekah Bawipa thlembuh aka hawn na thlang ti kaw se awm. Ti thlang khatsyt lawng atah, mala khu, mala sai te kawinih, a sa ka ding nawh, ngai ka hang thli tengah, te sangah pum im aka pha thai nawh thli teng la, te thli teng la set ti, thlang khatsyt lawng tah sai la awm. Te chinah te kah kawng te awlpui kek la thui ham nawh ti, chinah Bawipa thlembuh he ti na yawl sa rek ra ham la, awlpui kek la ka ngaih tah. Ti Korin 1, a bo 11, a yit 17 kalawngah 22 tu he m'buh vengah, tung hu kawinih, te thlangbawl khuiah ina repna aka awm nawh kah paihun te ng'huh la awm. Te he Bawipa thlembuh dawng kalawngah khat on khat ni awm. A remna nawh, a rem a sangna nawh paihun te ng'huh. 23 kalawngah 26 tu te m'buh vengah, Pathen lawngah, Bawipa Jesu amah lawngah a hubang thli ham la thlembuh te a sai pe na kawng te ng'huh la awm. Te sangah 27 kalawngah 32 tu he m'buh vengah, sak tyng nawh lawngah sak nawh ham la. Sak aka sa tyng nawh lawngah a sai nawh ham la, a sak nawh ham la, te kah awl te ng'huh la awm. Te sangah 33 kalawngah 34 tu tah, te Bawipa thlembuh sai vengah meti la sai ai tina kah kawng te awlpui kek la ng'huh la awm. Te chinah hekah a pai a pai khui te. Ti ka te ma Baibul ka te sa lang ta. Thi ka sa la tha lo la si ti te thiam la ngaih. Ti Korin 1, a bo 11, a yit 17 kalawngah 22 tu te ka te thuk la ai. Te de a dang kah thaihu thli dawng he ah kan um u nawh, thikhat la na tun na u vengah a then ben lakah a the ben yahaw lat. Lam ha sik ah ka yak tah, thlangbawl thikhat la tun ham na law u vengah nangmi ti mah pekbo na awm ti la ka yak. Te te ka tang na kek vang, nangmi ti mah Pathen kaw ngaih. Aka sai thli tah a langna a awm ham la awm. Thikhat la na law u vengah Bawipa thlembuh vel ham la na law u ma nih. Na sak na awk u vengah thlang ring kai u la na sak na awk u. Thlang khatsyt a bung a pawng vengah, khatsyt hu tah yurui yurui buha la awm u. Na sak na awkna ham im lo na khuh u nawh aw? Pathen kah thlangbawl lo na the na kha na u nawh atah, aka khuh nawh thli na hep u dawngah aw? He dawngah kan koh u ai aw? Kan koh u reu ma nawh, ti la Paul lawngah awlpui kek la thui la awm. Hi kah kawng he m'buh vengah, Saya Paul lawngah Jesu Khrih kah sangpui na te a sai la mi. Saya Paul lawngah. Te dawngah Saya Paul kah paihun buh vengah, Bawipa Jesu amah na rep aka awm nawh, rep awm nawh de sa tah. Bawipa Jesu Khrih kah angna a huh seng kalawng atah. Bawipa Jesu he amah tengah rep aka awm na. Bawipa Jesu lawngah a tengah rep awl a thui ang la, te ti la te a kaw khuiah te a khansa, ti a ngai khuk tu la, Saya Paul lawngah a hingna dawngah awm te te ng'huh. Awlpui kek la tah, tunum te kawinih, he dawngah repna aka awm nawh thaihu he ng'huh thai. Te sang bala a dangah buh vengah ti repna aka awm nawh, te sangah a law veng ko seh, nia. Im ah buh aka sa nawh thli, te sangah yurui buha ang la aka law thli. Te sangah ti na sak na awkna ham im lo na khuh u nawh aw? Pathen kah thlangbawl lo na the na kha na u, te thlang ka si lawng tah, Bawipa thlembuh vel ham la a law vengah, nia. A phun a phun la a the nawh ben kah thaihu on ah. Te sangah lungbui nawmna nawh kah thaihu on ah. Te sangah a tlo, sak awk, nia. Ti tawlh aka thum, sak awk on ah yurui buha rui ang la. Te sangah thinsa, repna nawh on ah aka law thlang ta ang thli te. Hmuh la awm. Tedawngah he kah a pakhatna buh ceh te kawinih ongca thli boih boih lawngah, tun na tun na hun a na ceh vengah. Metila a phu awmna ai tite awlpui kekla, he kah Baibal he m'buh vengah, aka law thli boih lawngah a phu awm nawh angla, tetila te a thinkaw te boih awm u. Tete hmuh thai. Tecongah ti aka bawi lawngah, aka haikhang thlang lawngah, aka haikhang thlang lawngah tah, ti bet ah aka haikhang nawh thli, khawdengca thli te a husit. Tecongah a tlan diai sut a buh, a renna thinkaw khuh nawh. Ta-ang thli te hmuh la awm. Tecongah thlangbol khui ah khawseh pekbona, tecongah i dawngah vomtoina dawng khawseh, ut etna, aka awm thli bruna la awm tila. He kah Baibal ca thutkung thli lawngah, he kah Paul kah a thinkaw khui kah a huhna te awlpui kekla he dawngah hmuh la awm. Tedawngah thlangbol khui ah a law veng he ah meti pungcanla a law, Bawipa lawngah tah thlangbol la law vengah Bawipa thlembuh he awlpui kekla, kamthla deca tah, tedeca tah ongca thli lawngah Bawipa thlembuh vel hamla n'ceh vengah meti pungcanla n'ceh. Te nawh tah buh ti n'cak muh la, buh m'pawng ti awn n'ceh kai. Te nawh tah tu la cak muh la awn n'ceh kai. Te nawh tah zurui buhah rui la, tin tah Bawipa thlembuh a cak ai ti ti, meti pungcanla mami n'ceh kai tite he dawngah awlpui kekla hmuh la awm ti. He kah 17 kalawngah 22 tu he m'buh thuk vengah ti khat en khat tu aka awm nawh, te kawinih ropna aka awm nawh, a then ben kah thai hu la awm nawh tite hmuh thai. Thlangbol thik atla tun hamla na law vengah ti nangmi ti mah pekbona, te pekbona ti la zahawh an thui ham kai ham tlai na, a phun a phun a awm pekbona. Thlang hin kah thinkaw, te nawh tah a phoih a si kai zaw. Tecong khat en khat, te pu manyi manyat ti, tecongah khat en khat pekbona thli, tecongah lungna khuh nawh thli, tecongah he kah kai kah a phoih ni, he nang kah a phoih ni, ta-ang thli. Tecongah thlang ren kawng khuh nawh thli, tecongah mah kah ngaih, khat en khat hinzahna nawh thli, ta-ang thli a nawh Bawipa thlembuh vel tu vengah na law kai tite he dawngah awlpui kekla hmuh thuk la awm ti. Zahawh tah n'thui tlaih nawh ve ti. 23 kalawngah 26 tu te ka thok ka ret ka te thuk la ai. Metitiah Bawipa teng kalawng ka dang he ni patong ka van thui u. Bawipa Jesu lawngah a tuk u zin vengah takawi a lawh ti, awmngaih cil a thui congah a eh, "He he nangmi hamla ka pek ka pum ni, kai nan ming pona u hamla sai u la," a tina. Tetiangla takawi a cak u congah bonglong te a lawh ti, "He bonglong he tah ka thi on paipi thai ka sai ni. He sai u la, kai nan ming pona u hamla he bonglong he aw u la," a tina. Metitiah he kah takawi na cak u ti, bonglong na awk u rok ah, a law kop thlan to Bawipa dikna te na phawng la awm ti. Te he he awlpui kokla awm ti. Bawipa Jesu Khrih lawngah a ceh tawmca vengah, ti ral thli lawng a tuk tawmca vengah, amah kah tu te a boih tawmca vengah, a hubang thlen nah hukhung buh velna a sai la awm. Ti he kah Paul lawngah khawseh awlpui kokla he kah awl he a zak vengah, awlpui kokla Paul lawngah a do ti, tekte pahoi ah a cangpui la awm. Ti Bawipa Jesu Khrih lawngah a hubang thli te thik atla a ngawlpui u ti, tu dang a tina, kawn ni namah pakhai ngut atah Bawipa Jesu lawng a tuk u zin vengah ti takawi a lawh ti, awmngaih cil a thui congah a eh ti, "He he nangmi hamla ka pek ka pum ni," ti. Takawi te tu ti takawi ni, "He he nangmi hamla ka pek ka pum ni," ti. Nangmi kah thawlh zingla aka dik he u tang ti kawn he Bawipa Jesu Khrih te kah pum te huhsakna a hubang thli teng te a cangpui. "Kai nan ming pona u hamla sai u," a tina. "Nan ming pona u hamla sai u," a tina. Tihin nan ming ti thawng nan hilh, thawng nan hilh ti, umvai ah na sai tela nawh ni. Bawipa Jesuh ming ponah ta n'tuut tang takawi ni. Bawipa thlembuh veelna lawngah, Bawipa ming ponah te a tyngsak ti te ng'huh thai. Te tiangla takawi a caak u congah, bonglong te a lawh tih, bonglong he tah ka thi on paipi thai ka sai ni ti, paipi. Bringin te ta, bringin. Bringin tiah paipi. He Bawipa lawngah paipi a sai hen tu an a sai kawn ni a thi on a sai. Tedawngah paipi a ti he bry nawh la aka siim kawk thai hu pawn ni. He kah paipi lakah ka sim tu khaw se awm tlai nawh. Tedawngah Bawipa Jesuh he paipi thai on a lo u ti te. Kai nan ming pon u ham la he bonglong he aw uh a ti na. Nim ti tiah he kah takawi na caak u tih bonglong na awk u rok ah, ka law kop thlan ty Bawipa dykna te na phawng ti. Tedawngah Bawipa thlembuh na veel ni thli boih boih he, Bawipa Jesuh Khrih a law thlan rok ah, kai tah Bawipa kah pum la ka awm, Bawipa na ka dyk haih, ka hing, ka tho haih. Te kai kah pum tah Bawipa kah pum pawn ni ti te. Nang saw ah Pathen kah sausi na phawng an a lo u ti. Tedawngah Bawipa thlembuh he thlang khatsyt lawng atah a caak mai lai. Tecong balah amah te la holphong la pok atak ngai tah Bawipa thlembuh he holphong la m'pok ham awm nawh. Bry nawh la tlan ti bry nawh la, a phu ting, a phu tlo. Tedawngah Bawipa thlembuh nawh atah aka siim thai hu awm nawh he dilai ah. Tedawngah he Bawipa thlembuh he awlpui kawk la awm ti te me a manau thli ming sak ham la ka ngaih. Tih he kah Bawipa thlembuh veelna he Bawipa Jesuh Khrih amah kah dykna te tyngsakna. Amah ming ponah Bawipa thlembuh la awm ti te tiah thiam la ka ngaih. Tecong balah tun ng'hmuh bal ai takawi ni. 27 kalawngah tih 32 ty te ka te thuk lah ai. Tedawngah u khaw Bawipa kah takawi on bonglong tu la sak myh la aka ca tih aka aw tah Bawipa kah pum on thi dawngah thawlhna aka sai thlang la awm. U lawng khaw takawi on bonglong a caak a awk thlan ah a theen la pok u seh. U lawng khaw Bawipa kah pum ming myh la a caak a awk atah a saw ah awlcekna pai ai. Tedawngah naw aw, nang mi tim ah thlang bry nawh tlo u tih a ngai u lawt. Thlangvang tah dyk u tih. Mah on mah lamhal ah m'pok u het atah awlcekna n'dang ma nawh. Bawipa lawng awl a cek u veng he ah, dilai on dawk sak haih la ng'awm na nawh ham la ni mah mi he n'dol ti. Tedawngah he he awlpui kawk la pok ham la ngo. He he awlpui kawk pawn ni. Tedawngah a zawk khaw se thui caih ham la khaw re ngo nawh. He he awlpui kawk pawn ni. Tih he dawngah buh veng ah n'caak tyng nawh ah n'caak te m'mah ham la Andare kawl lawng tah Andare a rai na la awm. Na caak tyng ti ni na caak ham awm ti Baibul i dawngah buh veng ah. A tlo a thui caihna thli dawngah awlpui kawk la buh veng ah. He dawngah he a cai la a thui la awm. Tih a lak vai veng atah he ti la n'thui veng ah aka tlo thlang ang la khaw se awm. Tere ca tah he dawngah ming thaina ham la a zawl kawk ka thui ham la ka ngaih tah. Tedawngah u khaw Bawipa kah takawi on bonglong tu la sak myh la aka ca tih aka aw tah Bawipa kah pum on thi dawngah thawlhna aka sai thlang la awm ti. Me aang thlang kai? Bawipa kah takawi na bonglong tu la sak myh la aka ca tih aka aw thlang tah Bawipa kah pum on thi dawngah thawlhna aka sai thlang ti. Pathen kah thawna niak ming myh la, pakhat. Tecong ah he kah thai hu he a thuina dawngah ong nawh thli te a thui ngaihna mo ni. Ong nawh thli a thui ngaihna mo ni. Ong ca thli lawngah me aang ti kawi ni? Me aang thawlhna, me aang thlang lawngah a caak ham la tyng nawh ti kawi ni. Pakhat ah thui am ngaih tah. Tih caak tyng nawh ah aka ca, tih aka aw tyng nawh tah aka aw thlang te thawlh ti la ng'huh thai. Tedawngah mah on mah te awlpui kawk la m'pok u het ham la awm. Tedawngah Kawrin khaw kah thlangbol thli khaw se, thlang khatsyt tah a tha zawlna thli, tecong ah a sa dingna nawh thli, tecong balah dyk hing a tawngna, dyk tyng nawh ah dyk hing a tawngna thli khaw se, bry nawh la he dawngah ng'huh thai la awm. Tedawngah Bawipa thlembuh he Caak thlang vengah, mah an mah thawlh chu tham la ngo. Mah ka hingna te pawk ham la ngo. Mah ka hingna te caak ting aw, caak nawh ting aw. Tecongah, he ka kawng an a tuh kaai u ti. Pakhat bung, ang ca thli bung pawk ham la awm nawh. A ka saikung kaw te se, pawk ham la awm. Thlang ka sut ah, kai pastor pon ni, kai he hawtu pon ni, kai he aw ka sai ting pon ti ti. Thawlhna a ka be, thawlh a ka zut nawh thlang thli awm. Tecongah thlang a ka cinat nawh thlang thli kaw se awm bal. Tecongah thlang tu la a ka sak nawh thlang thli kaw se awm bal. Tecongah Pathen awl en ah nia, ciim caihna a ka sai thai, a ka sai nawh thlang thli kaw se awm. Ang ca bung la thlang bal bung la, ang thlang bal khui ka, ang ca bung la pawk tlai nawh ti. A ka saikung, bibikung thli kaw se, awlpui kek la pawk ham la ngo. Pa hi bawk la pon ni. Terawngah te hnang ka a tu san lawngah bu vengah bru nawh la, he ka thaihu dawng he, a ri awm tang ki ti te, thi awm la ka ngai. Ti mi ang nia a ka sai ting nawh, mi ang lawngah a ka sa ting nawh, a ka hawn nawh ting nawh, ta kawi ni. Thawlhna a ka zut nawh thlang, tecongah lungna a ka khuh nawh thlang, tecongah pawhpawh sahsah la nia, tu la an tuna ca hai he ka thung an ta. E se ni, ntu ah pawk ham la ngo ma ni. Te caak ting de ca ta, caak nawh kaw pui mo ni. Ak ti thli, ta ang thli kaw se, bong pa. Tecong ba la khat roi khat thawlh thlah thaina nawh thli, tecongah pek bona thli. Tecongah, ti thlang mailai ang la, ta baw thana, thlang mailai ang la lungbui khuh thli. Thui ngen atah, ang nawh thli ang la lungbui khuh mailai thli he, ta ang thli a ka ciim nawh thli lawngah te, caak ham ruru la ting nawh. Terawngah Bawipa thlembuh he nia, a phu awm la a ka sak nawh thli, tecongah lungbui dungvang la a ka awm nawh thli, ta ang thli lawng he caak ham la ting nawh, awk ham la ting nawh, hawn ham la ting nawh, tek ham la ting nawh te te, awlpui kek la nghuh thai la. Terawngah, ti nangah, bu vengah, he ka Bawipa thlembuh he tek prap, sai prap. Aw, ka ciim aw, ka dang aw, nia. Tecongah, kai he thlang ka pin aw. Tenawtah, thlang he, thlang ka thawlhna khun ka thlawt nawh aw. Tenawtah, thlang he tu la ka sak nawh aw. Tenawtah, thlang thing khana aw. Tenawtah, thlang ka thaihu nghun aw. Thlang ka thaihu a rawk ham kai thaihu kam thlah aw. Ta ang thli te, mah an mah he pawk u he tham la awm. Terawngah, pawhpawh tantana nia, pawhpawh sahsah la pawk ham la awm nawh. A tu ka tu nawh ah, Pathen an thlawn pon bol tah, ngin ca pra te, Pathen an thlawn pon tu ma ang a thin san, ta ham ang pram nawh. He ang thlang thli ham lai bru nawh la, an ri la awm te te, awlpui kek la he dawng nghuh thai. Te tila ni, Paul lawng kaw se a cang pui ruru. He ka, te he ka ka thui ni. A ka tlo ang la kaw se awm ni sa tah. Paul lawng ruru a cang pui. He Bible he, a mak ah, i thli kaw se a tlo. Tuh kai na Bible kan rel ha mak awm de, ka rel tlai nawh mu. Te re, i thli lawngah nia, rel u, tecongah ko kel dawng kaw se na buh kawi ni. Bawipa thlembuh an a tuh kaai ti he ka, a kawng an a tuh kaai ti he tila ni a thui. Terawngah, thui ham kai kaw se tila ni a awm ti te, nghuh thai. Adangah, u lawng kaw ta kawi an ah bonglong a caak a awk thlan ah, a then la pawk u se ti. Na pawk u ham la. Bonglong na pawm thlan ah, ta kawi na e thlan ah, awlpui kek la na pawk ham la awm. Kai he me ang thlang, namah namah te ncit u ham la awm. Ka ciim aw, Pathen awl dawngah, ka dang aw, ka ciim aw. Kai he thlawnna ka dang taktak pon kai aw ti te, mah an mah he awlpui kek la cit. Thlang lawng an cit bol se, mah an mah cit. Terawngah, thi nangah thlang ka sutna bru vengah, ana te a ka ca thlang kaw se bruna la. Nang te thlang lawng ana te a caak a awk mai ngo, a hawna mai ngo na sui de ca tam. Zam ra thli, a ka saikung lawng kaw se ciim nawh kawi ni. Pathen ka thinsana te tawng ai. Terawngah, Bawipa sawah numhacikan re ti. Thawlhna a ka sai an a lo u ti. Thawlhna a ka sai an a lo u ti. Te ra thawlhna an sai he ma ang mo ni. Bawipa thlembuh he a ka ciim bik pon ni. He lak a ka ciim tu awm tlai nawh. Terawngah he ka, dilai hanah a ka ciim bik thai u Bawipa lawng an sai sak he. Nang lawng a ciim la na sai nawh atah, Bawipa ka pum nia, Bawipa ka pum na thi dawngah thawlhna a ka sai thlang la awm ti. Terawngah awlpui kek la then nan pawk ham la awm. Ti kul le kua rawngah, u lawng kaw Bawipa ka pum ming muh la, a caak a awk atah, A sawah awlcekna pai ai, tike. Bawipa kah pum ming myh la na caak na awk atah, Bawipa Jesu Khrih na ming myh la na caak na awk atah, Bawipa Jesu Khrih kah a reenna, Bawipa Jesu Khrih kah thlawnna te nang lawng na ming myh la na caak na awk atah, na sawah awlcekna awm ai ti. Maya manau thli, a rih awm tangkik ne. A rih awm tangkik. Terawngah a tly tah a rih hamla awm nawh de, Bawipa thlembuh ryry he a rih ka awm kok thai u pon ni. Terawngah te he kai lawng ka thui he sep ka sep nawh mai ai. Tecong a tlu benah a tlo angla kaw se awm mai si de. Mah lawng kaw se, Google dawng kaw se, li la, te Bible dawng kaw se, li la la. Tecong he verse thli a tlu thli mak awm de, sa ta bai ka thui tlai nawh. Terawngah kawinih, mah ka si ham koi la, a can he mah ka si ham koi la awm dawng tete. He he, ni kangah. Terawngah mami la awlpui kok la m'pok hamla ngo. Ti, 30 dawngah, tedawngah nawh aw, nangmi timah thlang bry nawh tlo u ti, a ngoi u lawt. Thlang vang tah dik u tete. Dikna te chin de a. Ti, tedawngah nawh aw ti, nangmi timah. Ng'ciim ng'caih myh la Bawipa kah a thi la aka awm bonglong, ngan la aka awm takawi te m'ciim myh la thawlh ruih la n'tek vengah, n'tu na law u, n'tu n'tla awm kawnih. Nangmi timah thlang bry nawh la ngoi u ti. Thlang ngoi u. A thui ngen atah, thlangbol khuiah kawthena, ngaihangna, kawpok botna. Tecong mah a ngu nawh, a kaw ka bot thli, ngai ka hang thli, thlang vang tah dik u te, thlang vang tah dik u tila a thui. Tekah thlang vang tah dik u tite n'tu n'tla huh takawi nih. Thlang ka sut tah. Hekah a kawthe u tah, a ngaihang u tah. Ngaihang ruih la aka dik thli, kawthe ruih la aka dik thli thlangbol khuiah. Terawngah kawnih, Bawipa thlembuh te a ciim nawh la sai vengah, a ciim nawh la thaihu i vengah, ta-ang thli te a awmna nawh hamla, awlpui kok la he saya Paul lawngah n'cangpui la awm. Maya manau thli, mami m'pok hamla ngo. Terawngah mi khai buh ti khaw n'caak hamla awm nawh. Tecong mah la, hekah maya ka manau ni titi, pawhpawh sahsah la m'pok ma lai ti, n'caak ham lai khaw awm ryry nawh. He he, a nauh la n'thui hamla awm de, thui ham koi tlai nawh ti. Terawng mami lawngah he n'yak ning hamla awm. He a rih ka awm kok thaihu la khaw awm bal. Tedawng nawh aw, nangmi timah thlang bry nawh lawng ngoi u i ti, ka rel pon angla ti, 31 dawngah, mah on mah lamha la n'pok u he atah, awlcekna n'dang ma nawh ti. Aka saikung lawng kaw se, aka cakkung lawng kaw se, aka awkkung lawng kaw se, namah namah pok u. Thlang sawah thawlh khawdawp ngaina ka khyh nawh atah, thlang reen kaw na pok nawh atah, thlang tu la na sak nawh atah, thlang na thai na lat atah, tecongah thaihu song nawh na sai atah, ta-ang thlang thli lawng he a tek kaw a tek ham ryry la awm nawh. A awk kaw a awk, a cak kaw a cak ham ryry la awm nawh tete ng'hu thai. Bawipa lawng awl n'cek u veng heh ah, dilai on dawk sak haih la ng'awmna nawh hamla ni mami he n'tol ti. Terawngah n'tol tite. Terawngah hekah saya Paul lawng kaw se Korin khaw ka thlang thli awlpui kok la a cangpui. Awlpui kok la a cangpui he. Terawngah, maya manau thli, Bawipa kah tolna thlangbol khuiah a pai thlan vengah, awlpui kok la pui rawh, Bawipa thlembuh he awlpui kok la ciim hamla ngo. Ciim hamla ngo. He lawng ni, Pathen kah moi, Pathen kah pum te, Pathen kah sausi tym sakna te awlpui kok la m'huh thai la awm. Tecongah a dang benah buh sin takawi nih. 33 dawngah, tedawngah maya manau, caak awk hamla na law u vengah ring u thi de, ti he tah Bawipa Jesu lawngah tu dang pon kawinih. Inna pui rawh ming la na sai vengah metila na sai ai tete a cangpuina, a lawngim te a cangpuina pon ni. A cangpuina. Terawngah Bawipa thlembuh na vel u vengah ti, ring u thi de khat on khat. Ring u thi langtah thikhat la ca uh te tah, Pathen kah kawngaih la awm tete ng'hu thai. U khaw buh a pawng atah, khat la na tun u vengah awlcekna a dangna nawh hamla, im ah a caak hamla awm. Kai ka law vengah awl kop ka van thui u ba dai. Terawngah maya manau thli, hekah Bawipa thlembuh he thui sin takawi nih. Pathen kah paipi, paipi ti tah aka ciim Pathen na vum na, Pathen na meih tah haiah awm na, Pathen na, Pathen haiah mami a tan mi m'hau daw. Kaw lawng atah miam hawh law. Hekah paipi he awlpui kiak lawng ti he lawngah awlpui kiak la ng'hu thai tah tu hu thai kawinih. Thisen na paipi kawng te awlpui kiak la ng'hu ai. Ti Israel thli kah kawng he bet byh sin te kawinih, Israel thli lawngah thlaang boih boih, Israel kaw khui lawng aka thang boih boih te Bawipa kah awl angla zavyn boih na reet ai tina, zavyn boih a reet u. Te re sa tah, Bawipa kah brenian, hekah paipi saina bawm he tah thlaang boih lawng tek thai paraap naw. A-u lawng tek thai kawinih, Pathen amah lawng roro a bol a rai. Phawlip na a bol a rai. Pathen amah lawng a tyk thlaangthli, ta ang thli lawng a tek thai. Aka ciim kiak thaihu la awm. Tete a ngo tah, ka bah thui la awm ai. Te ti angla mia manauthli, Jesu Khrih kah thisen lawng atah thlaang boih a thlawn tih, Bawipa Jesu Khrih na tangna rang nah, Khrih thisen rang tah leihcala na awm pon de ca ta, hekah paipi la aka awm, paipi la aka awm Bawipa thlembuh aka tek thlaang, aka sai hamla thlaang he tah aka ciim ang, tecong mala Pathen kah tyk ang. Pathen lawngah a tyk thlaangthli lawng ni hekah thu he sai hamla awm. Tete nang a byh si te kawinih, a-u law sai kawinih, Pathen awl angla aka awm, Pathen lawngah a mawt angla khaw aka kan pastor thli, tecongah thin nangah byh si kawinih, te kha rawiah aka dangthli, he angthli lawngah, he angthli he zoh ti atah awm paraap monih. Amah kah lawngimcala phaat aka cet tih, amah hi ham roro la aka hoop thlaangthli, thlangbyl hamla, Bawipa thlembuh sai hamla aka hoop thlaangthli, ta ang thlaangthli lawngah, titiah dilai a m'byh kawinih Anglican thli tah titanla amah kah i angla, Aaron kah miphyn angla, Levi miphyn ang, tlangbawi miphyn ang aka lawh van angla, Anglican thli hekah, RCM thli atah pha dah thaihu sai u angla a sai u la. Tere mami Pentecost ra ta te la te awm naw. Khasi atah, Baptist atah te la te awm naw. Tere awlpui kiak la tah he ang thaihu sai ham koi atah, Jesu thisen lawng tah thlaang boih hamla khok de, Jesu thisen rang thlaang boih hamla khok de ca tah Bawipa thlembuh aka sai hamla thlaang tah me ang ti kawinih, Aaron angla, tlangbawithli angla, tlangbawithli kah paihyn angla aka awm thlaang lawngah ni thaihu te a sai tete awlpui kiak la ng'huh thai la awm. Te rawngah miam rauthli, ti thlaang boih lawngah Bawipa thlembuh he ng'tek thai paraap. Ong cathli lawngah, tecongah i lawng khawseh, ong cathli lawng khawseh tu dawn a tek paraap ngon de. Tere Bible ah zah thui sih kawinih, ila pawhpawh sasah la thaihu n'sai nawh hamla awlpui kiak la he awl ngyn la awm. Tecongah zurui bunghah angla, tecongah taman thlaang malai angla, thlaang malai angla Bawipa thlembuh he aka tek nawh ham thlaang ni tete awlpui kiak la he Kawrin 1, a bo 11, a zit 17 ka lawngah 34 tete na rel thuk kawinih, awlpui kiak la ng'huh ai. Hila ng'am te kawi seh a kaau ngai la mami ng'jak mih ngai. Teraw miam rauthli, hekah Bawipa thlembuh he aka ciim kiak thaihu la awm. Tula na sak nawh ang ngon tah, Bawipa te, Bawipa tengah thawlhna aka sai thlaang na lo. Bawipa kah thi te tula aka sak nawh, Bawipa kah ngan te tula aka sak nawh, thawlhna aka sai na lo tete. Chinah he Bawipa thlembuh anah tu kai la ka awm, a yawl thui kha na so. A kia thlaang ka trip sa Bawipa la thai la zo thei na pe hawn se sa la ka awm ngai.